Håfa adai, i na'ån-hu si Michael Lujan Bevacqua, Chamoru yu', taotao Guåhan yu', este i betsu-hu. Kada diha, mamomokkat yu' gi este na tåno'. Nina'homhom ni malamåña na hålom tåno'. Bula trongko guini, lao labula triniste. Labula chinatpågo, labula pinadesi. Sesso sinekkai yu' ni todu este. Kulang råmas, kalaktos kannai, ginen i mantaklalo' na trongko siha. Tåya' deskånsa, tåya' fanlihengan. Lao kada diha anai tumunok yu' ta'lo i atdao, ya mahuchom i ha'åni, linemlem yu' ni oriyå-hu. Sa' kada nai i tai'asi' na somnak ha dingu i tano', ha na'lå'la' lokkue' i flores gi hatdin-mu. Yan ginen i hinemhom na hålom tåno', hu tattitiyi ayu, esta ki humuyong yu' gi halom i hatdin-mu. Bula flores, mannina'dokko' nu i puti'on siha gi hilo'-hu. Ya guihi lokkue' guaha såddok, yan i hanom-ña kulang binu. Ya kada hu galamok, nina'malulok yu'. Yan nina'maigo' yu' lokkue' gi mañaña' yan maipeñaihon na chå'guan. Si Yu'os ma'åse'.